अरे बांटदार, तू राते मोटर को तार निकालने भूल गो, तूने वापस मोटर जला दी, तो 3000 को नुकसान कर दियो वापस। ए, अरे पटेल बा, रुको, रुको। अरे पटेल बा, मत मारो मारे यार। सांझे मारी नींद लग गई नी, उना चक्कर में मोटर बंद करने भूल गयो यार मैं। अरे बांटदार, थारी इनी नींद के चक्कर में तूने आठ दिन पहला मोटर जला दी थी और अबे मोटर जला दी। अरे मैं कई करूँ, मैं थारा मारे परेशान है, तू मारे बर्बाद करके मानेगो। अरे नी पटेल बा, आज के बाद इनसे गलती नी होएगी। अरे कई गलती नी होएगी, तू गलती पे गलती करे जा रियो, ने कई रियो गलती नी होएगी अबे। अरे पटेल बा, तमसे कान पकड़ के कई रियो मैं, आज के बाद मारे से गलती नी होएगी। अरे हाँ ठीक है, जा वां भैंस बंदी प्यासी, जा पानी पिला दे उके जाके। हाँ, हाँ पटेल बा। दाजी रुको, पैसा देनो, मैं मास्क लम्मा। पैसे दे दूं, मास्क लाएगो? कई कोरोना आगो फिर से कई? अरे नी दाजी, कोरोना नी आयो। अरे तो फिर कई होगो, तू मास्क लेके आएगो? अरे तो दाजी सुनो, मारे मास्क कायम चई रियो है। गुजरात से लेके राजस्थान और राजस्थान से हरियाणा और हरियाणा से दिल्ली, दिल्ली तक फैलियो हुयो है अरावली पर्वत। अरावली पर्वत है नी 670 किलोमीटर में फैलियो है, ओके सरकार ने तोड़ने की अनुमति दे दी है। कई, इतना बड़ा अरावली पर्वत के सरकार ने तोड़ने की अनुमति दे दी? अरे तो दे देने दो, उसे अपने कई नुकसान है? अरे दाजी, अपने उसे बहुत नुकसान है। अरे नी बेटा, असो कई नुकसान, तू मारे बता सरी। अरे दाजी, उसे अपने बहुत नुकसान है। उना पर्वत पठार पे जो पेड़ होने का नी, उनके काट देगा। उना पेड़ों पे जो जीव जंतु रह रहा नी, वो बेघर हो जाएगा। अरे हाँ बेटा, बात तो सारी सही है। और बता। और सुनो दाजी, उना पर्वत का सच सच पेड़ काट देगा, पेड़ नी रहेगा तो बारिश भी नी होगी और ऑक्सीजन की कमी हो जाएगी। हाँ नाना। और सुनो दाजी, पेड़ पौधा नी रहेगा तो ऑक्सीजन कम होगी और ऑक्सीजन कम होगी तो प्रदूषण बढ़ेगो और प्रदूषण बढ़ेगो तो अपने सांस लेना में दिक्कत आएगी, अपने मास्क लगाना पड़ेगो। हाँ नाना, बात तो तू सही कई रियो है, पर अपन सभी मास्क लगाए, जैसे अच्छो तो यो करा नी कि अपन सभी मिलके उना पर्वत के तोड़ना से रोक लगवाए। अरे हाँ दाजी, या बात तो तमने सही की, मास्क लेना से अच्छो तो अपन है नी उना अरावली पर्वत के तोड़ना पे रोक लगवाए, पण या है नी अपना एक की बस की बात नी है, अपने सबके नी एकजुट होके आवाज उठानी पड़ेगी। अरे हाँ बेटा, मैं अभी गाँव में जम्मा और सब घरे घर कई दूं मैं कि नी अरावली पर्वत के तोड़ री है सरकार, तो उके तोड़ना पे अपने रोक लगानी सबके मिलके। हाँ हाँ दाजी, चलो अपन सब मिलके आवाज उठाएंगा नी तो रोक जरूर लगेगी। चलो। तो दोस्तों, जब भी किसी ने प्रकृति के साथ छेड़खानी की है, उसके परिणाम बिल्कुल गलत ही सामने आए हैं। जैसे कि पानी का अकाल पड़ना, सूखा पड़ना, बाढ़ आना, भूकंप आना, यह सारी समस्याएं आ सकती है। तो दोस्तों, ये वीडियो बनाने का हमारा मेन उद्देश्य है अरावली पर्वत को टूटने से बचाने के लिए। और हाँ दोस्तों, अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो ज्यादा से ज्यादा लोगों को शेयर कीजिएगा और लाइक कीजिएगा। और हाँ दोस्तों, वीडियो में कमेंट जरूर करना, और कमेंट में क्या लिखना, भारत माता की जय। अरावली।